คือข้อยอยากให้เจ้านั่นไปหย่ากับข้อยให้มันแล้วซะ ก็เลิกกันไปโดนแล้ว โอ้ย เมียเก่าอยู่บ่น้อ มื้อนี้สิเข้าไปเคลียร์ให้มันแล้ว เรื่องหย่าเรื่องหยังให้มันแล้ว อยู่บ่น้อ เท่านี้ เอ้า จะมาจั่งใด ข้อยมีธุระสำคัญสิเว้ากับเจ้า เออ ก็เว้ามาติล่ะ มีหยัง คือข้อยอยากให้เจ้านั่นไปหย่ากับข้อยให้มันแล้วซะ ก็เลิกกันไปโดนแล้ว เออ ก็บ่ได้มีปัญหา ก็อยากเคลียร์เรื่องมูลเรื่องมังให้มันแล้วเบิด เพราะว่าข้อยก็มีผู้ใหม่แล้วล่ะ ทางพุ้นเขาก็บอกมา ให้มาเคลียร์ให้มันแล้ว เจ้าสิไปหย่ากับข้อยอยู่บ่ เออ เขาก็บ่ได้มีปัญหาเด้ล่ะ ก็ตามเจ้าสะดวกเลย มื้อใดก็บอกมาเลย เรื่องมูลเรื่องมังเนี่ย เจ้าสิว่าจั่งใด สมบัติที่เฮาเคยหานำกันแต่หลายปีน่ะ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ซั่นก็แบ่งกันติล่ะ บ่แบ่งดอก สมบัติที่ข้อยเฮ็ดสร้างมา ก็เอาไว้ให้ลูกซะ เทิงรถ เทิงหยังนั่นก็เอาไว้ให้เขาเบิดนั่นล่ะ เอ้า ข้อยบ่เอาหยังดอก คิดดีละบ่ คิดดีแล้ว เพราะว่าข้อยสิไปเริ่มต้นใหม่ อันสิ่งที่ข้อยหาบ่ได้ รถจักคันจักคันเนี่ย ให้ลูกเบิดทุกคนนั่นล่ะ คือข้อยสิบ่เอาหยังไปอีกแล้ว เพราะว่าข้อยได้ไปอยู่กับผู้ใหม่แล้ว ข้อยก็สิไปหาใหม่เองข้อยดอก เจ้าก็ อยู่นี่ เจ้าอยากมีผู้ใหม่ หรือจั่งใดก็แล้วแต่เจ้า มันเป็นสิทธิ์ของเจ้าเด้บาดนี้ เออ ข้อยก็บ่ทันมีไผดอก ข้อยก็อยู่เลี้ยงลูกของข้อยไปนี่ล่ะ เพราะว่า ข้อยบ่ทันได้ฟ้าวดอก ข้อยก็อยากมาเคลียร์ตัวนี้ให้มันแล้ว ไปหย่าไปหยังให้มันแล้ว เนี่ย คือไปหย่าให้มันขาด แล้วเรื่องมูลเรื่องหยังเนี่ยก็ตามที่ข้อยเว้านั่นล่ะ บัดนี้ลูกเจ้าเด้บัดนี้ เจ้าสิมาหาลูกเจ้าบ่หรือจั่งใด มาก็แล้วแต่โอกาส หม่องหั้น บางเทื่อคันข้อยมีเงินข้อยก็สิเอามาให้ ส่งบ้าง ตามโอกาส แล้วแต่ มันก็บ่ฮู้เนาะ อนาคตข้างหน้ามันสิเป็นจั่งใด เออ ก็แล้วแต่เจ้า เอาตามนั่นแหละ เออ ข้อยบ่ได้ ซีเรียสอิหยังเลย เออ ไปหย่ามันแล้ว